सुङ्मान निबा धुइरी ङानोन म्‍हि हिन्‍ना, ङाइ प्रचार लबा धुइरी ङाला सुङग्‍यामसे जके नुङ्बा आतोःबा ताम गिक थोन्‍जी भिसम, थे तामदा घ्रेन सोदासी, है, चुसे फटा हिन्‍ना, मदन तामाङसे गल्ती पाङ्जी, मदन तामाङ ठिक आरे, चु ता य्‍हाङसे समाजग्‍याम तेतोःबा, विज्ञप्ति तेतोःबा, चु चा स्‍वर्गला राज्‍यला सिद्धान्‍त आहिन। परमेश्‍वरला राज्‍यला सिद्धान्‍त आहिन। परमेश्‍वरसे म्‍हन्‍बा चु आहिन। येशूसे म्‍हन्‍बा चा चु आहिन। येशूसे म्‍हन्‍बा चा शत्रुदा माया लउ। एदा विरोध लबागदेदा प्रार्थना लउ। एदा सराप युबागदेदा एसे मोलम पिन्‍गो। अनि एला खिम्‍जेमगदेदा प्रार्थना लउ भिमुला सिगो। तर य्‍हाङसे म्राङ्बा य्‍हाङला म्‍हिदा य्‍हाङसे प्रार्थना लहम्‍बारे, य्‍हाङसे म्राङ्बा य्‍हाङला म्‍हिदा, है, मोलम पिन्‍हम्‍बारे भिसम, आम्राङ्बा परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे हाइह्रङ्बा आराधना लबा? आम्राङ्बा परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे हाइह्रङ् लसी आराधना लबा, मोइको लबा? चु ताम य्‍हाङसे गोदोबा एकदमै ताम मुला चुरी सिगो। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङसे चु बचनग्‍यामसे गोदोब ताम चा तिग्‍दी भिसम, अर्गुदा दोष आलना ह्राङला सिद्धान्त परमेश्‍वरला बचनरी थान्‍सी भ्रतोःबा। अनि य्‍हाङसे चा क्षमा लतोःबा, क्षमा पिन्‍तोःबा। अनि अर्को ताम चा, अनि 38 पदरी मुला, देउ, अर्कोगदेदा पिन्‍गो, प्राङबोगदेदा पिन्‍गो भिसी चुरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बान मुला। तिनी य्‍हाङ अर्गुदा पिन्‍बाला सट्टारी खालि किन्‍बा, है? किन्‍बापट्टि मुला य्‍हाङ सिगो। तर येशूला सिद्धान्‍त भन्‍दा य्‍हाङला सिद्धान्‍त बढी लागु तै जुन तते। य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारी, चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी च्‍याजी भिसम, य्‍हाङसे गोदोब ताम चा अर्गुदा पिन्‍गो, है? पिन्‍गो, देउ, अनि मात्र तिमीहरूलाई दिइनेछ। य्‍हाङ परमेश्‍वरला म्‍हिगदे, य्‍हाङला जीवनग्‍याम य्‍हाङला जीवनन पिन्‍तोःबा, य्‍हाङसे सोल्‍बान लबा चिजगदे य्‍हाङसे अर्गुदा पिन्‍बारी य्‍हाङ तयार तला कि आत? अर्गु आरेबादा य्‍हाङसे पिन्‍बारी य्‍हाङ तयार ततोःबा चीम। चुरी प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला तिनी य्‍हाङदा, है, अर्गुदा पिन्‍गो, एनीगदेदाएनोन प्रशस्त पिन्‍ना। चुरी पाङ्‌बान मुला, है, जुन दाब्‍बा स्‍हेसे एनसे अर्गुदा पिन्‍ना, थेनोन दाब्‍बा स्‍हेसे एदाएनोन याङ्ला, एसेनोन याङ्ला भिसी चुरी सुङ्बान मुला परमेश्‍वरसे। प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला। थेतबासेलमा तिनी य्‍हाङसे चुरी गोदोबा ताम चा तिग मुला भिसम, य्‍हाङसे अर्गु दोष लबारी आतबा, अर्गुला निसाफ लबारी आतबा, अर्गुदा क्षमा पिन्‍तोःबा, अर्गुदा चतोःबा स्‍हेगदे, प्राङबोगदेदा पिन्‍तोःबा भिसी प्रभु येशू सुङ्बान मुला। थे कारणसे लमा अनि प्रभु येशूसे चुरी खण्ड ङीरी च्‍याजी भिसम, तिग मुला भिसम, सुरुरी य्‍हाङसे मोलम याङ्बा लागिरी एनीगदेसे अर्गुदा क्षमा लजी भिसम, एनीगदेसेनोन क्षमा याङ्ला। चुरी य्‍हाङसे अर्गुदा क्षमा आपिन्‍नी, अर्गुदा माफ आपिन्‍नी भिसम, य्‍हाङसे मोलमनोन याङ्आखम्‍बा, य्‍हाङसे क्षमान याङ्आखम्‍बा, य्‍हाङसे माफनोन याङ्आखम्‍बारी परमेश्‍वरग्‍यामसे। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङसे अर्गुदा माफ लतोःबा, अर्गुदा क्षमा दोन्‍तोःबा ताम चुरी प्रभु येशू सुङ्बान मुला। अनि थेनोन तिजरी दोःसी येशूसे अर्गु उखान